A go lokacey kaŋ ra Irkoy subhanahu wa ta'ala a ga ŋwaaray ta da iri sambu farilley ce banda ra. Alfagey salaŋ a boŋ gumo. Farilley ce banda ra da ni ga Irkoy ŋwaaray, Irkoy ga ta ni se. Yaadin no, meehawko, waati kaŋ cine a ga ba ga me feeri, da a go ŋwaaray, Irkoy ga ta a wane ŋwaarayo, meehawko ŋwaaray, Irkoy ga ta. Meehawko, insha Allahu, da ni na Irkoy ŋwaaray, Irkoy ga ni wane duwawo ta. Wane sanney ba a boŋ, alfagey salaŋ a boŋ gumo. Yaadin ga, wo-din wo, yaadin no a go da. Amma ga da iri ga to jine kayna fo, ifo se no borey, ay go ŋwaaray, si ga di kaza wo kaza. Donc, meehawko da ni na Irkoy ŋwaaray, Irkoy ga ta. Yaadin no, sala, duwa'ul musaafir, boro kaŋ go naarimay ra, Irkoy naarimay ra, manti saytaantaray fo naarimay ra. Aha, Irkoy naarimay ra. Amma da ni day naaru ni go koy Irkoy kuta laabu fo ra, zama se nango wo hambara ga ni si ga hagu. Wala i ga ni bay. Wala i ga ni bay se. Hari banda mo kaŋ hadiisi ka, ittaqillaha haysu ma kunta. Ma humburu Irkoy nangu kulu kaŋ no ni go. Yaadin ga a ma te ni wane naarima din, naarimay no kaŋ shar'iyya no, shari'a ga yadda nda, insha Allahu, naarima din boŋ ŋwaaray kaŋ ni te dunguriyaŋ din mo Irkoy ga ta. A go a ra, Ustaz Abakar, waati kaŋ cine beena go hiri. Kay do de kala ay go. Masha Allah, yaadin ga ay bay day duwa waraŋ go te i boobo. Waati kaŋ cine hari go ka, insha Allah, da ni na ni kambey sambu ni na Irkoy ŋwaaray, lokaco din mo i na care care kaŋ Irkoy ga duwawo ta a ra. Ustaz Abakar, yaadin no da Irkoy te jumma hane, i salaŋ kaŋ hadiisi go no kaŋ ka a boŋ gumo. Waati kaŋ cine jumma hane gonda heure fo, alsilaamu kulu kaŋ waafaku nda, tun da Irkoy ŋwaaray, to, insha Allah, a wane muraado ga te. Abubakar, ci iri se heure. Ni go sakulu ga ni ma ci, ni se, ni si jaŋ hay fo kaŋ ni ga ba Irkoy ga. To, a naŋ ga jaŋ. Heure din, iri ɲa-ize alsilaamey, alfagey salaŋ a boŋ gumo. Amma sanni beeri hinka kaŋ ngey no borey go laasaabu gumo, nga no ga ti boro fooyaŋ salaŋ i ne, waati kaŋ cine limam sintin ga kutuba, kala a ma koy ban. Heure din no boro fooyaŋ sambu. Jumma lokaci hinkanta, nga no ga ti iri ɲa-ize alsilaamey borey, i n'a sambu, i ne alaasar jingaro banda. Borey soobay ga durmutu, borey soobay ga durmutu, kala i to naŋ kaŋ i ne a ma cindi almaaro se, heure fo cina, heure din kaŋ ga ka hala almaaro ga ka. Danga almaaro mana to, wayna wicir kambu baana din ra. Insha Allah, iri ɲa-ize alsilaamey, iri ga di nangu fo kaŋ borey gonda kookari jingarayey do, jumma hari wicir kambu baana ra. Boro kulu almaaro, caayo no ga a gar noodin, kayandiyo no ga a gar noodin, manti yaamo no ne. Ce n'est pas pour rien, borey ga bay hari kaŋ no i go ceeci noodin.